Ser telespektater, byenveni pour en lot antretyen avek kandida prezidansyel parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie. Dokter Patrick Herminie, byenveni dan nou stidyo. Bonzour, Chantal. Tou dernyerman, dan Kabinet Minis, zot ti aprouve ki zot pe al pas en lalwa hate speech, ki byensir sa pou al devan Lasanble Nasyonal pour kapab ganny aprouve. Dokter Herminie, konman kandida prezidansyel United Seychelles, ki ou panse lo sa lalwa? Premyerman, i enportan ki nou definir kwa sa hate speech e ki egzakteman sa lalwa pe esey propoze. Hate speech, basically, se okenn komanter ki en endividi fer an ekri, par labous, an kozan, osi byen ki lo rezo sosyal, kont en endividi ouswa en group endividi, dan en fason ki ensilte li, verbalman abiz li e menas li. Ou bezwen get sa hate speech dan konteks en lot konsep ki'n ganny antre dan sa lalwa. Sa lalwa i definir sa ki zot apel bann protected characteristics. Savedir, i annan serten karakteristik en dimoun ouswa en group dimoun ki si ou ensilte, ou menase, ou verbalman abize, then i pou vin hate speech, e konsekaman ou kapab al ziska 3 an dan prizon. Bon, annou get en kou an detay sa bann karakteristik. Premyerman, i annan ras, ou kouler lapo, ou etnisite, ou paran kot i sorti, etsetera. Nou napa en problenm ek sa. Akoz dan en sosyete parey Sesel ki miltirasyal e ki konsidere konman en melting pot, napa plas ozordi pour sa bann kalite langaz. Ofet, i pa nou premye pei ki pe entrodwir sa. Langleter, par egzanp, zot annan hate speech anba zot Public Order Act. E si ozordi Langleter ou ensilte dimoun nigger, ou ka al dan prizon pour sa. Si ou dir ek en Zwif i en Yido, ou ka al dan prizon. Ou dir en Pakistanen i en Paki, ou ka al dan prizon. Bi sa, se pour anpes servi bann parol pour provok vyolans dan en kominote, ouswa vyolans endividyel kont en lot. Mon krwar sa i parfe, i korek, napa problenm ek sa. Menm dan Sesel, i annan serten mo ki'n ler pour nou aret servi konman en popilasyon. Par egzanp, blan koko, mazanbik, nwanr. Sa bann keksoz in ler pour nou konman en nasyon sivilize, in ler pour sorti dan nou vokabiler. E esperon ki hate speech lo ras i ava zwe en rol. Dezyenmman, i annan krwayans relizye. Mon pa krwar i en problenm ozordi dan Sesel, akoz i annan en gran tolerans krwayans relizye, e i pa poz en problenm konm tel. Me selman sa lalwa i ava la pour protez en group dimoun demen ki, akoz zot krwayans relizye, zot pe ganny takinen par en lot group. Dezabilite osi, ki trwazyenm, osi i pa en tro gran problenm dan Sesel, akoz mon krwar an zeneral nou nepli konman en nasyon ensilte en dimoun akoz son dezabilite. Me malgre sa, ou kapab ganny ankor enn de bann dimoun ki krwar ki dezabilite i en gro problenm e servi dezabilite en endividi kont li pour ensilte li, pour menas li, etsetera. So, sa proteksyon i enportan. Katriyenm, se LGBTQ. E zot, basically, i zot loryantasyon seksyel. Omoseksyalite, eteroseksyalite, interseks, tou kalite. Right? E i ganny aksepte ozordi partou dan lemonn, malgre ki nou, nou napa en kad legal pour sa, ki sa bann dimoun pa dwatet ganny viktimize dan okenn fason. Zot dwatet kapab zwir zot oryantasyon seksyel san okenn diskriminasyon. E zisteman, kote dan lalwa ki ou vwar vre problenm? Bon, problenm pou United Seychelles, i konmans premyerman avek gender orientation, gender identity. Gender identity i vedir ki ler ou ne, si ou annan en lorgann seksyel en zonm, en zanfan i annan en lorgann seksyel en zonm, then nou dir li i en mal. Si i avek en lorgann seksyel en madanm, nou dir li i en femel. Ok? Sa se gender ki ganny assign avek ou ler ou ne. Aprezan, konmela, i annan bann dimoun ki, ler zot ariv 18 an, zot dir ki dezormen, mwan mon pa krwar mon en zonm, malgre i annan lorgann seksyel en zonm. E i konmans konport li konman en madanm. Met rob, i fer tou sa ki en madanm i fer. Savedir, li in deside reassign son seks, li menm li. E ou kapab lekontrer osi, fanm ki konport li parey en zonm. Anba sa lalwa, sa konsep in ganny entrodwir. Me selman, napa en lenstans kot gender identity li menm li, i annan okenn proteksyon anba okenn lalwa dan Sesel. Ou vwar? E sa i enportan. Akoz, gete, si demen ou ek ou msye zot in al restoran, zot in al manze, e ou deside al servi twalet, e ou msye dir i ava esper ou, en boug i pase dan ou rob, ok? E nou tou nou konnen ki sa boug dan kominote, i pase dan ou rob, i antre la anndan avek ou. I annan diferan fason sa boug pou reazir. I kapab pa reazir, me i kapab dir ek sa boug, "Hold on, mon frer, ou pa koz," i kapab ensilte li, e i kapab menm lager ek li. Alright? E en lenstans koumsa, sa dimoun ki takin sa lot, sa enn ki li menm li in reassign son gender, i kapab al 3 an dan prizon anba sa lalwa. So, pou sa fer okenn sans, ou bezwen en lalwa, sa ki nou apel Gender Orientation Act, kot sa dimoun i ganny sertifye konmkwa i nepli en zonm, in vin en fanm. Parey Langleter, ou bezwen montre bann laprev medikal, ou bezwen viv 2 an konman en fanm, e apre ou ganny en sertifika pou sa. Ou konpran mwan? Me isi Sesel, parey nou konnen, sa pa egziste. E si sa pa egziste, en dimoun napa en sertifika konmkwa son seks in ganny reassign, ki mannyer ou kapab donn li proteksyon anba lalwa? Nou konnen ki ant en zonm ek en fanm, i annan tou sort kalite problenm ki kapab arive ler zanfan pe ne. I kapab ne avek de lorgann seksyel, ouswa i kapab ne avek en lorgann seksyel en madanm, me selman i annan testis zonm dan son lekor anndan. So, sa nou apel intersex dan medsin. I egziste. Me selman ou bezwen donn li en kad legal. Sa i montre ou poudir sa lalwa dan li menm li, zis zot in taye, zot in pran en bout dan en lot lalwa, zot in met li dan nou Penal Code san gran refleksyon. E i danzere, i danzere pou tou dimoun. I danzere pou sa dimoun ki deside assign son seks, reassign son seks lo li menm. E i danzere pou sa dimoun ki deside takin en dimoun akoz in deside reassign son seks lo li menm. I annan lezot konplikasyon, apard ki restoran. Ler i al dan prizon e ki reste? Eski i al dan prizon zonm, i al dan prizon fanm? Si i deside al fer spor, i pou tay avek bann madanm, ek bann msye? Tousala i bezwen annan en kad legal. I pa kapab zis koumsa dan vid, e en konsep i ganny entrodwir ki nou pa konnen kot i sorti. Premye problenm. Nou krwar ki gouvernman i bezwen rektifye sa problenm e fer li byen parey tou lezot pei i fer, si li anvi entrodwir sa konsep dan Sesel. I annan HIV AIDS, ki ganny single out konman en maladi ki si ou koz kont, then ou kapab ganny vwar koupab pou hate speech, akoz sa i pa ensilte sa endividi. So, HIV AIDS i ganny konsidere konman en protected characteristic anba nou lalwa. E nou panse ki sa in arive akoz HIV AIDS i ti en maladi ki ti ganny proteze, sirtou anba Employment Act. Me sa ti en lepok. Ok? Ozordi, HIV AIDS i nepli en death sentence. I annan dimoun ki viv ziska 30 an avek HIV AIDS. Tretman toulezour pe amelyore. So, pou izol li, li menm li montre en mindset stigmatizasyon. So, sa i bezwen sanze, pa kit HIV AIDS, ou bezwen azout avek li lezot maladi. Par egzanp, en madanm ki ganny kanser, ou pa kapab servi lefe ki ganny sa maladi pou denigre li, pou ensilte li. Ouswa en dimoun ki annan en problenm lapo serye, egzima, ouswa i annan psoriasis, ou pa kapab servi sa maladi pou denigre li, ouswa ensilte li, ouswa menas li. Alor, tou lezot maladi i bezwen ganny proteze anba lalwa, e non pa zis HIV/AIDS. Eski osi ou krwar ki i annan bout osi ladan ki afekte United Seychelles direkteman? Nou napa okenn dout dan nou lespri ki sa lalwa in ganny entrodwir, non pa pou deal ek sa bann lezot size ki mon'n koz avek, me pou deal avek politik. Gouvernman i le entrodwir en provizyon dan nou Penal Code pour li kapab silans okenn lopinyon diverzans. Akoz i danzere. I danzere akoz zot kapab servi hate speech pour zot siprim nou drwa lekspresyon. Ou pa konnen kwa ki ou pou dir ki pou ofans Prezidan. Ou konpran mwan? Si li i santi sa ki ou'n dir, ou'n dir li i en clown, i pa kapab diriz sa pei, e li i war sa konman ou pe ensilte li, i kapab anmenn ou ankour e ou kapab al dan prizon pour sa. Basically, sa lalwa in ganny entrodwir pour, akoz eleksyon pe aprose la, pour anpes son oponan kapab fer okenn kritik lo son polisi. E sa kalite provizyon dan en lalwa napa en plas dan en demokrasi modern. Akoz zisteman en demokrasi modern i baze lo lopinyon diverzans. Nou pa kapab nou tou annan en sel lopinyon. Sakenn i annan son lopinyon pour li. Nou pou war ki pou arive. Ki pou arive, parey zis nou'n war avek son desizyon ki'n ganny pran lo Facebook, zis en group dimoun ki pou ganny targete. Ou pou ganny, parey nou'n war lo Facebook, Don Hoareau, Nelly Leak, Sarah Thomas, tou sa bann dimoun se bann known siporter, Quincy Hope, se bann known siporter US, e zot ki'n sibir sa desizyon pour aret dimoun si i fer bann komanter lo Facebook. Zanmen in annan en siporter LDS. E pourtan nou konnen i annan bokou zot ki pas zot letan zis ensilte US e ensilte dirizan US. E nou osi konnen ki annan en kantite LDS ki kasyet deryer bann fake profiles e ankouraze, nou annan levidans, ankouraze par Prezidan li menm li pour ensilte son prosen. Ou konpran mwan? So, zot pou get away with it. Me nenport ki dimoun ki dir en keksoz ki fer zot mekontan, then potansyelman ou kapab al dan prizon pour 3 an. E sa i danzere pour lademokrasi. E se pour sa rezon ki nou, nou panse ki sa lalwa i bezwen ganny retire konpletman. Pour dir ou laverite, mon pa'n war okenn par sa provizyon political affiliation dan mon resers, me sa lalwa i bezwen ganny retire, e sa bann keksoz ki nou'n koz lo la la, i bezwen ganny korize pour ki vre nou anvi elimin hate speech dan Sesel enn fwa pour tou e fer li vin en kominote, en sosyete, en nasyon pli sivilize. Nou napa problenm avek sa. Me nou pa servi hate speech pour nou anpes nou oponan politik koze, ekrir, ouswa al lo rezo sosyal. Ou war in fer antre rezo sosyal. Akoz parey nou konnen, i pas bokou son letan lo Facebook, OK? I swiv bann keksoz ki pase dan WhatsApp, e i santi li bokou afekte par sa ki ganny ekrir. Me mwan mon dir, en politisyen ki antre dan politik, son lopinyon politik, son fason fer politik pa kapab vin en protected characteristic. Si ou pa kapab tenir lasaler, then ou sorti dan lakwizin. Ou ale, ou annan en swa la. Tandis ki en marmay ki ne ek en dezabilite, ouswa in ganny en dezabilite apre en aksidan, i napa en swa. Vwala akoz i vin en protected characteristic. So, United Seychelles i swete ki gouvernman i a come to son senses e retir sa lalwa e fer en lalwa modern ki vreman pou anpes tou sort kalite diskriminasyon, me an menm tan promouvwar laliberte lekspresyon dan nou pei.